Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un video más. Mi nombre es José Luis Maigua y esto es Ñuka Kichwa. En esta ocasión van a cantar la canción del cumpleaños en kichwa. Y digo van a cantar porque en esta ocasión estoy acompañado de dos niñas, quienes serán las protagonistas de este video. Vamos a llamar entonces a Samantha Maigua. Ven para acá. Salude a la cámara. Y también Yaima Montalvo. Saluden a la cámara, al público. Hola. Ellos van a estar cantando el cumpleaños en kichwa. Dicho esto, vamos a empezar. ¿Qué tal amigos? Bienvenidos a Ñuka Kichwa, todo el aprendizaje de la cultura kichwa a un solo clic. Alli punlla mashikuna, ñuka shutimi kan Samantha Maigua. Alli punlla mashikuna, ñuka shutimi kan Yaima Montalvo. Hoy vamos a cantar la canción de feliz cumpleaños en kichwa. Sumak wata paktay munanchikmi kanman. Sumak wata patay sami patapanki kushilla. Sumak wata patay munanchimi kanman. Sumak wata patay sami patapanki kushilla.